Талун ми кӧсъям сёрнитны коми лирикалы подув пуктысь йылысь, Вениамин Тимофеевич Чисталёв йылысь, кодлӧн коми нога псевдоним шыалӧ кыдз Тима Вень. Тималӧн пи Вениамин, Вень шуисны Вениаминсӧ коми сиктын. Тайӧ мортыс вӧлі велӧдысьӧн. Тайӧ мортыс эз уна гиж проза и поэзия, зэв этша сылӧн гижӧмторъяс. Тайӧ мортсӧ репрессируйтісны, нуисны, пуксьӧдісны ылі муясӧ, и сэн сійӧ кулі. И талун ми, коми йӧз, коми литература туялысьяс, ог вермӧ шуны и тӧдны, кӧні сійӧс дзебӧма, кӧні сылӧн гуыс, ог вермӧ нуны сійӧ гу вылӧ дзоридзьяс. Ми сӧмын казялам, лыддям, тӧдам, сьылам сылысь гижӧдъяс, мича гижӧдъяс. Тайӧ вӧлі морт ыджыд сьӧлӧма. Тайӧ морт, коді зэв пыдісянь видзӧдіс аслас чужан му вылӧ, коми йӧзлӧн олӧм вылӧ, коми йӧзӧс пыдди пуктіс ёна. И сійӧ неуна гижӧдыс, кодъяс колисны, сылӧн гижӧдъяс, миянлы век на донаӧсь, век на ми найӧс выльысь лыддям, пыдди пуктам, ми найӧс радейтам, и ми кылам, тӧдам, мый Тима Вень кодь поэт эз нин сэсся вӧв, да и ӧні, гашкӧ, оз быд талунъя кывбур гижысь сыкӧд султ орччӧн, сыкӧд вензьы, сійӧс вевт. Менам киын сылӧн турунвиж небӧг, коді шусьӧ «Менам гора тулыс». «Моя громкая весна», рочӧн кӧ шуны. Вениамин Тимофеевич Чисталёв, Помӧсдінса велӧдысь, Помӧсдінын чужлӧм морт. Сылӧн вӧлі вок, Иона Тимофеевич Чисталёв. Тайӧ кыкнан вокыс найӧ коми литературалы подув пуктысьяс пиын. Ми найӧс лыддям талун сэтшӧм йӧзӧн. Кывбуръяс, проза. Тайӧ книгалӧн кык юкӧн. Прозаыс этшаджык, кывбурыс унажык. Но уна кывбур гижис сійӧ лунлӧн, сійӧ лунъяслӧн кутшӧмкӧ зэв актуальнӧй торъяс йылысь, мукӧдыс политическӧй кывбуръяс. Ми найӧс ог босьтӧй. Ми босьтам сэтшӧм кывбуръяс, кодъяс матынӧсь быд мортлы. А лирика, лирика, шуны кӧ, кывбуръяс петӧны сьӧлӧмысь. Лирика висьталӧ мортлӧн кылӧмъяс йылысь. Абу юрын артмӧм мӧвпъяс йылысь, а сьӧлӧмын лоӧм кылӧмъяс йылысь, чувствояс йылысь. Юрын артмӧны мӧвпъяс, мысли. Сьӧлӧмын артмӧны сьӧлӧм кылӧмъяс, просто кылӧмъяс. И мукӧд дырйиыс кывбур гижысьыслӧн сьӧлӧм кылӧмъясыс пыдӧнджыкӧсь, гӧгӧрвоанаджыкӧсь, инманаджыкӧсь лыддьысь мортыслы, не сӧмын лыддьысьлы, но и кывзысьлы. Мыйла кывзысьлы? Сы вӧсна мый Вениамин Тимофеевич оліс сійӧ кадӧ, кор артмис коми литература. Артмис коми литература, чужис, быдмис. И сэки уна коми йӧз эз вермыны лыддьысьны. Ми, чай, тӧдам, мый коми нация ёна грамотнӧй нация. И медводз рочьяс да еврейяс пӧвстын комиыслӧн вӧлі коймӧд места грамотность кузя. Коймӧд места. Рочьяс медуна грамотнӧйӧсь, еврейяс, уна грамотнӧй на пӧвстын, и комияс пӧвстын медся уна грамотнӧй Россияса став народъяс серти. И вот кор заводитчис коми литература, сылӧн история, кор тайӧ олӧмыс пуксис, сэки уна коми морт, дерт жӧ, сиктъясын эз тӧдны грамотасӧ, эз лыддьысьны, и сэки чужис театр, и сэки театральнӧй посъяс вылын, сценаяс вылын кутіс овны сідзжӧ лирика, поэзия. И вот Тима Вень медводз лирик, поэт, но сійӧ сідзжӧ и драматург, позьӧ кӧ та йылысь сёрнитны. Сійӧ гижис бӧрынджык и драмаяс, но заводитіс сійӧ ассьыс литературнӧй уджсӧ лирикасянь, поэзиясянь. И сэки вӧлі сэтшӧм пӧра, сэтшӧм пӧраыс сэсся эз нин лолы, талунӧдз эз нин некор вӧвлы, кор грамота тӧдтӧм, лыддьысьны, гижны кужтӧм коми морт веськыда пельысь пельӧ, вомысь пельӧ, поэтлӧн вомысь сылӧн пельӧ друг веськыда петісны кывбуръяс. Но медводз выв гижӧм кывбуръяс. Поэтыс водзвыв найӧс гижис, но поэтыс сцена вывсянь лыддис тайӧ кывбуръяс, и грамота тӧдтӧм мортыс кывзіс тайӧс, и сылӧн вӧрзьыліс сьӧлӧмыс. Сійӧ друг гӧгӧрвоис, мый, вӧлӧмкӧ, коми кывйыс, сылӧн чужан кывйыс зэв мича, и сійӧ кывйӧн позьӧ шуны ёна уна буртор, и ёна сьӧлӧмӧ инманторъяс, морт нога олӧм йылысь, бур олӧм виччысьӧм йылысь. А бур олӧм, шуд виччысьӧмыс, сійӧ пыр мортлы колӧ, пыр сійӧ эм, мортыс сытӧг оз вермы овны. Том, олӧма, пӧрысь морт век на виччысьӧ олӧмыслысь бурторъяссӧ, век на виччысьӧ шуд. И вот сэки коми йӧз поэтъяслӧн вомысь веськыда кылісны аслас чужан кыв вылын мича кывъяс, шуд йылысь кывбуръяс, гажа, му вылын гажа олӧм йылысь кывбуръяс, пьесаяс. Тӧдмалісны ассьыныс характер, Сюзь Матвейяс, Савинскӧй герой Сюзь Матвей, спектакльын Матвейӧс видзӧдігӧн коми морт друг гӧгӧрвоис, да тайӧ жӧ ме йылысь, тайӧ жӧ гижӧма ме йылысь, тайӧ жӧ ме уджала видз вылын, ыб вылын, ме тайӧ став уджсӧ вӧча, Матвейыс ме моз сёрнитӧ. Матвейыслӧн ме кодь характерыс, Матвейыс ме кодь шудсӧ виччысьӧ. Вот сэтшӧм вӧлі тайӧ олӧм, сэтшӧм вӧлі юкӧн, кадыслӧн юкӧн, кор литератураыс оліс быттьӧ ловъя морт. Литератураыс вӧлі ловъя, и быд рыт чукӧртчылісны, нардом, народнӧй домъясӧ чукӧртчылісны коми йӧз, коми кывзысь-видзӧдысьяс, зрительяс, чукӧртчылісны, мед кывны тайӧ вӧвлытӧмторъяссӧ, кывбуръяссӧ, либӧ видзӧдны тайӧ некор аддзывтӧмторъяссӧ, коми кыв вылын гижӧм спектакльяссӧ. А пьесаяссӧ гижисны найӧ жӧ: Тима Вень, Нёбдінса Виктор. И быд рыт йӧзыс вермӧны вӧлі воны ӧтиысь и мӧдысь и коймӧдысь и видзӧдны найӧс и кывзыны. А клубъяс эз вӧвны, но нардомыд, гашкӧ, и вӧлі. И Усть-Сысольск карын, Сыктывкарыс вӧлі сэки сідзи шусьӧ, вӧлі ӧти сцена, шуам, кӧні позис спектакльяссӧ петкӧдлыны. Тайӧ вӧлі Орджоникидзе талунъя улица вылын гимназия. Ыджыд руд важ керка, кык судта, ёна ыджыд, каменнӧй, изйысь керка. Сэні вӧлі сцена кодь, но ӧти тшупӧд сӧмын, ӧти ичӧтик тшупӧд, и сійӧ сцена вылын мунісны спектакльяс роч кыв вылын и коми кыв вылын. А талун ми сёрнитам Тима Вень йылысь. Коді медся вына лирик, кыдз ме тіянлы шуи, коді медся олӧмсӧ кылысь, коми мортсӧ гӧгӧрвоысь, юрӧн, мӧвпӧн и сьӧлӧмӧн коми морт нимсянь сёрнитысь. И вот восьтам книгасӧ и аддзам сэтшӧм кывбуръяс. Сэтшӧм мича кывбур сылӧн, «Век жӧ уна». «Век жӧ уна» сылӧн. Тӧв чужан мулы, зэв лӧсьыд кывбур. Эскӧм том йӧзсянь коми автономия воссигӧн. Тайӧ гижӧма 21-ӧд воын. Кузь гӧн кывбурыс, но лыддям сійӧс. Чужан му, мусаӧй миян, донаӧй, сьӧлӧмным шӧрӧй. Мыйяс нӧ виччысян ӧні тэ миянсянь, олӧмтӧ панігӧн, бипуртӧ пестігӧн? Мыйяс нӧ шыбитам ӧзйӧдан биас? Мыйяс нӧ пуктам ми ӧтласа уджас? Гашкӧ нӧ, сьӧлӧмным томъяслӧн колӧ кӧртӧдтӧм вежӧрлӧн лэбзьӧмыс вылӧ? Гашкӧ нӧ, миян тэд мывкыдным бур? Ошкыштан кывъяс, сьӧлӧмлӧн шыяс, гашкӧ нӧ, этша на сійӧ тэд лоӧ? Буракӧ, сыысь тай унджык на колӧ. Сьӧлӧмыд ӧтнассӧ тыдалӧ этша, вежӧрным том на, абу на ён, мывкыдыд ас кежас оз на ло шань. Сьӧлӧм шы миян муртса на кылӧ. Тэныд ми, чужан му, сетам асьнымӧс, дзоньнаным, ставнас. Сетам тыр сьӧлӧма томдырся олӧм, эмбуртӧ кыпӧдны, морт нога олӧмтӧ вӧчны. Вирнымӧс, ловнымӧс сетам, став выннымӧс сы вылӧ пуктам. Удж тэныд, зільлун да миянлысь туж. Вот татшӧм кывбур, кӧн тӧдчӧ Тима Веньлӧн аслыс чужан мусӧ радейтӧм, йӧзӧс аслас чужан муын бур удж вылӧ кыпӧдӧм. Лыддям татшӧм кывбур. «Кайла видзӧдла». Коді тӧдӧ коми литература, гашкӧ, тӧд вылас кутӧ «Трипан Вась» висьт Тима Веньлысь. Зэв мича висьт, зэв морт нога, мортлӧн олӧм йылысь, видз-му овмӧс вӧдитысь коми мужиклӧн, коми мужичӧйлӧн олӧм йылысь. И вот тайӧ кывбурыс чуксасьӧ сійӧ висьтыскӧд. Тшӧтш гижӧма 21-ӧд воын, шусьӧ: «Кайла видзӧдла». Зэв сьӧлӧма, зэв мича, зэв сьӧлӧмсянь шуалӧм кывъяс, кывзӧй. «Кайла видзӧдла аслам му вылӧ, нимкодясьышта. Мый тон вайӧ мем аслам ки пӧдйӧй меным водзӧссӧ? Кутшӧм, майбырӧй, долыд видзӧдны ӧні синъяслы! Эн ӧд татшӧм вӧв тэ ӧй войдӧрсӧ, вӧчны босьтчигас. Сьӧд вӧр шӧрысь ӧд тэнӧ перйи ме, ёна мырсьылі. Чем сук пармаысь тэнӧ мезді ме, восьті шонді водз. Тэнӧ вӧчигӧн уна пӧсь кисьтлі кӧдзыд му вылас. Тэнӧ ректігӧн уна мыр бертлі гырысь вужъяӧс. Топыд эжатӧ гӧрйӧн путкыльтлі бура унаысь. Кӧрта пиняӧн тэнӧ небзьӧдлі, ёна аксавлі. Ӧні, майбырӧй, мича шыльквидзан, сьӧлӧм гажӧдан. Зарни шептъяснад кыша кылыштан, меным копрасян. Тэд ме бурсиа, муса муӧйлы, пыр тадз бур лоны. Тэнӧ вӧчысьлы, вежа удж нимлы, улӧ копыртча».